Ya Wayir, ya Xizir, ya Dewrêso Kal, ya Sultan Şax, ya Pîr Saliyar, ya Duzgin Baba vajîme. Bernamê ma Binge de ewre heqa zanê ho de, îtîqatê ho de, adetê ho de, toranê ho de qesey keme, heqa kilamanê ho de, heqa ho de qesey keme. Ewre di meymanê ma estê, meymanê mao jû Îmam bira, Sêwaz Kangal ra o. Kangal Zara, heqa uzay de qesey keme. Meymanê mao bînî kî Erkan bira, o kî Varto ra o, hunermendê ma o aynı zamanda. Boyvet keme ma. Hala ma rê vazê. Tîya tîya onca tîya, tîya tîya onca tîya, zerrê mi de kewebîya, eşqa mi na axirîya, zerrîya mi to ser letebîya. Eşqa mi na axirîya, zerrîya mi to ser letebîya, zerrîya mi to ser letebîya. Şîya şîya onca şîya, şîya şîya onca şîya, mi ra xeylê dûrî bîya, zerrê meşa agirîya, çimê mi pir hesîr a. Serê meşa agirîya, çimê mi pir hesîr a, çimê mi pir hesîr a. Sîya sîya bextim sîya, sîya sîya bextim sîya, awa cenê mi cexîya, hunê mi xo de mi ti dîya, zerrîya mi to ser letebîya. Hewnê mi xo de mi ti dîya, zerrîya mi to ser letebîya, zerrîya mi to ser letebîya. Wes war be bira, Heq razî bo. Heq to ra razî bo. Bon bira, ti kamî ra musa na kilamî, na tambur, na saz, ti kamî ra musa? Nika na kilame, kilama hetê Varto ya. Kalikanê ma, koka ma Dersim ra, Nazimîye ra, dewa Pîl ra. Kureşanê sima? Kureşanîme. Ya, ma Kureşanîme. Ya. Ya. Dewa Kureşan ma, pî kalkan ma Dersim ra ame. Ya. Uza ra ame Bingol Karer. Karer. Karer ra tepîya şîyê Varto. Varto. Varto de mende. Kilama jî kalikê mi cem girêdinê, Temur dên piro. A domantîna mi de, yanî kilamî zaf weşê mi şîyêne. Aye ra tepîya jî tabî rahmetlî pîyê mi saz dên piro. Kilam vatine, zonê ma falan vatine. İşte, aye ra tepîya jî tabî zaf qayîl bî, yanî saz piro dirê, kilamî vajîme. Ya. Ondan sonra işte aye ra tepîya jî uca ra ma ra hîn mîras mend. Nika jî hîn ma xo rê kilama vanê. Peki, Heq razî bo. Von, Îmam bira, ti kî Sêwaz ro, Kangal ro. Nîyo ke, Zar ro, Kangal ro. Kangal. He? Kangal. Kangal, kamij dewe ra? Dewa Dêrî ra. Dewa Dêrî, nîyo ke, Dewa Dêrî. Pê koy, Dewa Dêrî zaf dewe rindek a. Na hetê Sivas Kangal de en dewa rindek a, dewe bînî rindek ama Îmam bira, dewa, a Dewa Dêrî pêna rindek a. Böyle koy Îlan vanê, nîyo ke, Îlan vanê. Tirkî vanê Îlanlı, aslında koy Hilalî. Koy Hilalî? Hilalî, yanî Hilalî zonê ma kî kutsal o, bimbarek o. Bimbarek. Ama cêr dewe uzka ra coro dewe xêla o vejîna. Henî o, zîyare o. Ma rê qesey bike heqa uzka ra. Ti kam a, se kena, çi kar kena? Ez zon ti na endama Komela Alevîyan de gurîna, na hefto ke ver ra Dersim de Demokratik Alevi Derneği, komela dîno, genel merkez kongre o bîye, sima kî ame uzka, ama na Alevi Derneği, Avrupa Alevi Derneği, Pîr Sultan, Hacı Bektaş, Noz Kan filan, qe kes nêamey ve saya ke, yanî, şûnî yanî, rindî yanî, gerek bêrê kongre, ma dest berzme jumînî, jumîne wayîr vejîme, çiqasê ke derneğê ma estê kî, anca bêrme têlewe yanî. Raşt ya. Ez teqawutu, di domanê mi estê. Ju mekteb qedîno, ju kî waneno, tenduristî waneno. Tirkî vanê tıp. Ya. Navê çî ma arî, tu qal kerd, ma şîyem Dêrsimî, rind bî. Rind bî, tabi. Tabi, ha, çîyo ke ti va kî ma ses da û raştî yo, ama vacim na pandemî ra tepîya ma yêm têlewe, Komela Civak Alevî, kongra ma Dêrsim de ke viraştise, u zof rind o. Yanî ma Qizilbaş Kirmanc Alevî hor de dewrêşeno, cawo bimbarek o, zîyarê ma, pîrê ma, hurşîtê ma, murşîtê ma Dêrsim der ê. Uçka ke kongra viraşta, merkez ke uca rind o. Yanî zof belkî ti zof nişkîna çîyê bikerê, hîn mevacim keyme. Hama tiyo ke cawo rind ke, cawo raşt ke çîyê kar kese, u çî de meqbul o. Yanî ay ra vacî pandemî ra nika milet ze nîno tîyare, tabî yanî sîstemîk tenê nî banê keno. Ama uca ra tepîya milet rind amaybî tîyare, ama tîyare. Ya. Ma uca di rûc virêce kongre vîrena ma wertê xo de çişik ma esto, ma kîmeyse xo rindîna xo ma qesî kena, kongre xo ma viraşte. Rind bî, milet de heyecan bî, coş bî. Yanî her kes wazeno ke na Demokratîk Alevî daha bîyaro ra, bîyaro hîra. Naye girs kîme. Ju tabî ma Komela Demokratîk Alevî tenka nêbeno. Yanî van misayibî ma, dost misayibî ma, Alevî ma bî, qurûm ma bîn. Ma bîno bîrim tîyare, na mesele ser qesî bikîme. Î çi, çîno ke qesî kerdo, ma çi wazêm, gerçî ma Alevî, Kirmancî çi wazêm, belî, ju zonê ma, ju îtîqatê ma, ma van kî şîînî mekerê werte ra, sunnî mekerê. Yanî cemevî de min de xoce ceneze dano wi. Yanî dew de ceneze nanî nêbî. Xoce amêne çi gose, ceneza xo şutêne, dêne wi, ma guretên berdêne mezel de def kerdêne. Xocî gulbank werdêne, duay dêne ci. Ma nika naca pardesû cêne pira, çî de sîs kenê sorê xo ra. Eya. Yanî bîyo sunnîne, belkî ma ferq de nîm ma, milet Alevî, ma ver nî bibirnî. Yanî Alevînîne na nîya. Yanî wertira şîînî rê tira kerê, îşte, taban nêbeno, ra ma jû wa, tayê milet ma vano, ya ha camî, ha nîyozo cemevî, çûna nî nêbeno. Tabî, îqrar gereke bibo, îqrar bibo. Rizaletên bibo, ana bibo, post de, cem de ana gereke bibo. Îqrar bibo, rizaletên bibo. Ya sema ma nîya nêbî, cem cematê ma nîya nêbî yan tam. Pîrê ma bî, aney bî, rayver bî, murşîd bî. Ma cemo nîya nêkerdî. Nika vanê dede, ma hîn nêvatên yan tam. Dede nîyo tabî, tirkî van dede. Pîrê ma mesela îşte amîn ma usur qic bîyayme. Nayê ra vacîm 30-40 serrî ravêr. Ju çew, çew girs ke, çew hîra, çew girs de bîne top. Uçka venga heq denê. Emin de, yanî dewe de vacî berêne. Tabî, tabî. Yanî îson heyecan kerdêne, çêf kerdêne, şa bîne, îşte pîr cem guretêne, milet animî tîya ra, rizalığı waştêne. Şima werte xo de dewî cîran kam hêredayîş o, kam haşt o. Zerre çêyî de kam jumîna, tabî, yanî cinî bi camîr de cêrdi, mêrdî ra kam ke jumî ra hêredayîş o, qesî nêkerdî. Birayî, werezayî, apî. Yanî nu çik o, nu hêredayîş ra çî kotî ke zerrê ma de esto, ma na biçim cem nêkîme, nîyaz nêkîme. Ya. Pers kerdêne, haw ke derdê xo bî, hêredayîşê xo bî, pîr vostêne ra dar ra. Uca ra îşte îno ra qesî guretêne, cemat ra kî rê destur guretêne, hîmî çîn kerdêne werte. Nu çik o, nu hem hêredaneyîş felsefe ma de, hem hêredayîş mebo, hem îson zerar mederê jubî. Rizaletîn cênê jumîna, rizaletîn danê, rizaletîn danê, rizaletîn cênê yanî. Rizaletîn danê, rizaletîn cênê, yanî werte xo de ju adelet çêkenê. Na biçim bî, cem guretêne, qirbanê sor birnêne, ma qirbana xo werdêne, kerdêne vila. Çî de rind bî. Tabî ma ama metropol Îstanbul, çeştê new. Îstanbul de yanî daha gegane şon sêr kon cem de. Yanî tebera ke vacîme ez murmik nas kon, cênke nas kon. Yanî çî de xirabîtî kerdo, çî de rind nîya. Ama o benî tîya rê, benî top. Her kes yeno yanî. Her kes yeno. Nêzano kam kam o, çik o, rind o, xirab o, nêzano yanî tam. Ya ma nika vayîm pîr, pîrik pers nêkeno. Yanî, îşte kam zerrê xo de, kam kam nas keno, kam kam zerrê kam dajno, kam kam xirabîtî kerdo, pers nêkerdo. Yanî nas keno ez, çî de rind nêkerdo, çik o, müteahhit o, îşte 5000 dîye, 10000, na biçîme na raya ma, ray, na rayîn ya. Ma Demokratîk Alevî wazên ke doğal, çito ke verênde ma dewe de pîrê ma, ma tolî bî, çito cem kerdî ro, hîn biçim bikîme, aye ser gurîme, rind bî, yönetimê xo kî newîk ama kar ser, îno rê kî quwet bo, bimbarek bo. Bira çîyê vazî, komara na Demokratîk Alevî vanê ma raye maye de başlamış keme, maye mürşid-i kamîl o, ana yanî maye. Raye maye de başlamış bena, ana mürşid-i kamîl o. Çünkü vana ke na raye de herkes talib o. Herkes talib o. Bavay kî, pîrî kî, mürşidî kî, ana kî, ek dengî de anca talibî ya ta. Heqa herkes ya esta, rizaletên ya esta, heqa der cîran ya esta, heqa hardê dewres ya esta, heqa teyr tur ya esta, heqa mor milaun ya esta, Irqçîye nêbena, kam beno bibo, felsefe ma de, ama ta vazî na, ma na vame raye heq ama yanî ne, Kürt Alevî yanî, kısaca naye vazî yanî, tamam. Ama ta ma xor vînenê yanî, tamam. Yanî mesela kongre bîye, kongre nîyamê bi. Ne Pîr Sultan ra, ne Hacı Bektaş ra, ne Avrupa Alevî Derneği ra, no çi ra, yanî nîya beno yanî, tamam. Ama belediye başkanı Zeytinburnu'nda etkin keno, pêro urzeno ra pîl qiz o tekno seno uska. Çira pîrê sima o belediye başkanı, mürşitê sima o? Ziyarê sima ê? Dersim vana, ocaxê ma Dersim der ê, ziyarê ma Dersim der ê. Ma kî ra ramenîme. Yanî çiqasê ke ma vame raye jû ya, sürek farq bê. Hazar sürek ast ama raye jû ya. Aporê, dostê jumînîme, misayibê jumînîme, kewrayê jumînîme, gereke berîme têlewe. Nîya nêbeno ya tam. Cem nîya nêbeno. Raye nîya nêramenê, gereke pîr şêro linga talibî, şêro çê talibî, şêro dew zê verênî, misayibên bibo, mesela îqrar de cemê misayibên bibo, çar tenî yenê têlewe cemê misayibên, aynı zamanda ortê Alevî de örgütleme wa, yanî zê de yenê têlewe ya tam. Gereke kewrayên bibo, pîl qiz bibo, ama yanî tenê sıkıntıya ma ast, aye vazme. Heto ci ra şîî dest erzenê ci, heto ci ra sunî, heto ci ra muhalefet, heto ci ra îktidar. Dest eştî orte Alevî û Alevî nika durumo zaf rind nîyo. Ma vame hükümetlik desto banco, muhalefet desto banco orte ma ra. Aye. Ha îşte, yanî tu hîn va vasta îşte, belediye başkanı nîyo Zeytinburnu se ken ma şîm. Yanî pêro, mesele ma çik a zona? Ya. Îşte ma raya xo ra visnayme. Yanî ma raya xo ra ke ma visnayme, odetê ma, torê ma û verên ra ke ma visyen, kam ke ma kata ben ma dima şîm, vam na nîno. Kam ke fitikê cîno ma dima şîm. Îşte ma na Demokratîk Alevî Derneğîn ma vam ke çito ke naye ra îşte 500 serr ravêr, 1000 serr ravêr veya en peynî de 200 serr ravêr ke çik ma pîranê xo ra, zîyaranê xo ra, dewanê xo de kesi, Alevînî nawa, raye nawa, hem zonê xo rê, hem înancê xo rê. Nika ma hem qomê xo rê, miletê xo rê, yanî miletê xo rê. Tabî ya, tabî. Helbet. Nika çîyo nanîn ke îşte wertê ma ra ke da wese, ma kî say ke taba nêzonîm, kam ke îşte Sunî ma ra vanê şima Alevî, na biçim ben Alevî. Tirk ma ra vanê şima na biçim Kirmancî veya Tirkî. Î ma danê naskerdene. Ya, tabî ke wazenê ke vanê zê ma be yanî. Be zê ma be yanî, xo ra bivisî, raya xo ra bivisî, zonê xo ra bivisî. Ama het ra rindik tenganî zof a, raştî tenganî zof a ama gurenayîşlik esto. Yanî hevalê ma, pîrê ma, nivîskarê ma, wenendenê ma na raye ser wazenê ke çîyê de rind bikerê. Çaba ke esta. Çaba ke esta. Û çaxo coka îşte heştê verên ke ma Dêrsim ke na kongre ke, na tipîya hem yönetim de hem cîranî hem miletê ma daha ma zof bêrîm tîya rê, rîwayîş jubîn medajne. Jubîna qesû kêm mevacir. Yanî zerrê jubîn medajne. Cemat o, cem cemat o, bêrîm telo we. Herkes pîranê xo ra bêro cemat. Kam suçê xo esto, kam rindênê xo esta, kam xirabênê xo esta. Herkes pîro bêro cematî qesey keme. Ma de hên o. Qisasa qisas çin o ma de. Tabî, yanî kam ke çi zono, kam ke çi zono, kam ke çi keno, çi keno wazeno bêro, ma van bêro têwerte de, têlewê de. Ma nêvan ke ya Tirkî Alevî kî bêrî zê ma bi, nêyo zî kam hênî nîyo. Geganim na biçim Tirkî Alevî kî yanî vanê î Kirmancînî kenê. Nê bira, bira ma Kirmancîn, ma Kirmancîm. Yanî ma zonê xo qesî kerdêne, zonê ma kî cem gîredêne, gulbantê ma kî zonê ma. Alevî Arabî astê, Tirkmenî astê, Farsî astê, Ezerî astê, Ernamut astê. Zaf ê yanî ta. Ama zofîna ma çeşîtê ma o, ama sîstemîk wazeno ke ma jubîn ra bivisnero. Ma na biçim vacîm, tabî ke dernegê bîn Alevî çeşît çeşît estê. Herkes ca ca de gurayînayîş şax keno. Ma Demokratîk Alevî Derneğî, ma vay ma nayno rê, nayno ver şîme. Pîya şîme, belkî ma nêwazenê, belkî çîyo ke ters musê î wazenê ke aye bikerê, a nîya, na biçim vacîm se. Ma cîranê jubîn o, misayibê jubîn o, îqrarê jubîn o. Kamcîn çeşît Alevî beno bibo, îster ke Iraq de bo, Îran de bo, Tirkîye de bo, kotî beno bibo, raya ma jû a, rengê ma farqlî yo, zonê ma Arab esto, Kirmancî esto, Kirmanckî zonê ma esto. Tirkî esto. Tirkî esta. Yanî ma milet de hewlîm, rindimî. Yanî vacîm zengîn vanê ya. Na biçim yanî belkî tenê ma hak, ma na gurenayîş kêm, ma de tenê kêmesî esta. Rayê de çin a. Ak ma giran giran, a kêmesîk ma werte ra wedarîme. Eyvallah, wes war be. Ora na kongre de me şî zîyara Ana Fatma. Şî uzka ma tenê tarî bî uzka. Erey kutbe. Keşke ma bişêne Duzgin Baba şîyêne, bişêne koca sorî. Ama waxt çin, waxt çin. Mi tabî milet amey, tayê gurînê, di rojî uzka rê, qefelîyay, raye dûrîya. Ancak ki şî, yanî ama aqilê ma de esto, aqilê ma de esto. Vom Erkan bira. Vom, namê kalikê to çik bî? Kalikê to Talvo bî, şîyêne Talvo. Talvo bî, çutir cem kerdêne, çutir şîyêne venga Heqî dêne, çutir gulvang dêne. Eke şîyêne sevatêne na milet ra, jû ke dêne piro sey kerdêne, ma rê tenê qesey bike la. Namê kalikê to çik bî? Namê kalikê mi Sey Mehmet ci ra vatêne. Kamcî dewe ra bî? Varto ra, Türkçe namê xo Köprücük, zonê ma Qasiman. Qasiman, ya. Ya. Çê Kureşî Solisan ma ra vanên. Mezra ma dewe ra tayê yan a. Mezra çê Kureşî Solisan vanên. Çê mezra Kureşî Solisan jî, o Solisan jî dormê çîyanê ma de kemer bî, yanî mal çimî uca sol dêne. Uca ra o name hîn ma rê mend, îşte çê Kureşî Solisan vatêne. Varto de hînî ke vatêne, hemen milet nas kerdêne. Talib o kamî Tabî talibê ma ez doman bîyo, ez nêşînî ama pîyê mi, kalikê mi pîya şînî het Erzincanî, şînî Karer, şînî Bingol, hayt ser şînî. Tabî dewa ma de, dewanê Vartoy de jî talibê ma bî. Tabî ez, mi rê nasîb nîbî ez şorî, kalikî xo de şorî, doman bî, ez zaf qijkek bîyo. Ya. Ez nîşîyo ama yanî pîyê mi, kalikî mi îna pîya şîn talîba amenî. Ya. Şîn amenî no ke. Ya. Bon, tabî Varto de zîyarî estê, zonekî Bamasura estê, ya, zîyarî Rêstan estê. Dewa ma de zîyarî Goşkar Baba, Goşkar Baba esto. Zaten her kes hemen hemen zano. Linga ser. Gola Kesk asna, Xizir Baba esto. Ala vazî, Hamurpet, Gola Hamurpet esta, het ekte işte na, nika baraj teze baraj viraşt urtê Muş û Varto de. Ya. O baraj tabî viraşt ama nika verde var varêne, zaf varêne, 3-4 metroyî var varêne ma. Ez nîyayê rind hatırlamış keno, 14, 15 serî bî, 3 metroyî var varêne. Ma şo durustin piko xede bi, ma nişkînê vejim tever, ma huyê xo zere de verdêne. Huyê daren bî? Ya, huyê daren, huyê asnenc bî. Ya. Ma tünel kazmış kerdêne, kinitin hîn vejin tever. Ya. Ez rind hatırlamış keno. Defê, yanî zaf var varay bî, bî puk, var hînî ard bî kerd ortê dew kulî, yanî tör çey mey nîyasêne, ma hînî tünel kinit ma hînî vejayim tever, dew kulî silinmiş bîbîn ya. Tabî helikopter falan amê bî, dew ser dew bî vîn bî, yanî dewa bu ek bî vîn. Yanî çey bîne var de mendî yanî. Aynen, aynen. Nasene yanî. Aynen. Tabî şey de, dewa ma de şey de beca esto, şey de merg esto, şey de Girê Boğa esto. O jî hemen yüksekliğe xo hemen zey Goşkar Baba ya. Ama tabî Goşkar Baba, Heser Baba esto mesela. Ya. Goşkar Baba taynena virindîya herkes tiro. Ya. O da ko tepes. Doğa Goşkar de Baba Dewreş bîyo kuresiz, o zaf. Baba Dewreş. Zaf millet nas kerd. Hem Kirmancî, hem Alevi, Sunî. O orte de millet zaf, Ya, Baba Dewreş. Değer do dî. Ya, Baba Dewreş zaten akrebê ma no, hayatlara. Waya Baba Dewreşî apê mi de zewicayî bî. Baba Dewreş tabii ki dengbêjê hetê Vartoyî bî gerçekten. Dengbej yok ya. Yani kilamanê zonê ma zaf vatî yani. Hatta işte şu Almanya jü kilama xo esta, çeqel, çeqel, derdê tu çeqel o. İşte o jü hadîse ama ser de dî. O hadîse jî işte Alman polîsî ortê dî de ek bîya, a kilamî jî eşta dî ser. A, ez zana? Ez zan nizana. Hala jî vaze, ma ra vaze, vara, vara, vana, rayî bîye qapa, hala açık bir. Na kilamî jî kilama hetê Vartoy ra Şah Haydar abi esto, kilama de, he, Şah Haydar Tekin. Doğa Keçera, ne, yok ya? Doğa Keçera, doğru vana. Selam o, Muhammed. Doğa Keçera, Şah Haydar birasto. Eyvallah. Anca Gadizan de Burhan Beyaz Yıldırım asti. Hunermendê Gimgim zaf yê. Kerem Dağ abi, hanım adi, hanım abla. Doğru vana. Jî kilaman neka vanê. Na kilam jî kilama Şah Heyderî abî ya. Ma vajî. Welatime kewtom vîrî, zercigerem veşenê. Nizano ke ez se bikerî, zercigerem veşenê. Nizano ke ez se bikerî, zercigerem veşenî. Amnaneno waxtê waran, vaş çînenê sîyadaran. Durî mendo zaf şîwaran, zercigerem ve Durî mendo zaf şîwaran, zer cîgerê mi veşênê. Her juyê ma di hetê ra, sebo kar û xebatî ra. Derdim pêro bîyê têra, zer cîgerê mi veşênê. Derdim pêro bîyê têra, zer cîgerê mi veşênê. Rojê ama wextê warî, hele nêna Şax Heyderî. Nasîb bo ez reyna berî, zer cîgerê mi veşênê. Nasîb bo ez reyna berî, zer cîgerê mi veşênê. Usar bo ez reyna berî, zer cîgerê mi veşênê. Weş, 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 weş. Heq razî bo. Van Varto de, na miletê ma ke Varto de weşîya ramano, çarşîyo binên de, çarşîyo serên de, dewa Leylege ro, Leylege de, Sarê Bingol de, Gökdere de, Kela de, Xoresan, Tekman de, Karayazî de, kot ke qomê ma estê, Malazgirt de, kot ke qomê ma estê, pêro selam hurmeto ci rê rusnîme. Ma vame vengê dînû bêro orte, îtîqatê dînû bêro orte, adet tore dînû bêro orte. Ma çiqasê ke zalimî estê, ma ê zalimî kilamanê ho ra, beytanê ho ra, şera ho ra ma ê ard zanû, zaf zanîyo. Nê domanê ke hona, sebîyê ke hona zan çin o, qesey nêkerdê, îyê ke bê kefen ginê na welat hardê dewrêş, ayê kilamû ra ma ayê ardê zan, heqîqetêne bîyo arda zan. Ha, hunermendanê ma, bavanê ma, pîranê ma. Ma îno vengê cinîkî ra, vengê vayî ra, vengê darî ra ma ê arda ra zan. Hunermendê ma ê arda zan. Zaf rind kerdo. Heqîqetê dî gereke bîyarîme orte. Varto qesey ke nêkerdêne, zana, tamam. Heto ci ra koyê Şerafettin, heto ci ra koyê Bingolî, hetê koyê Bingol de awa serrînî cor de yena, tamam? Ti zana col warê, pey de kela, hetê hînî Xizirî. Ya. Cor de, cor hînî Xizirî, awa Çelkanî. Awa Çelkanî cor de, zê şelale cor de yena, zaf serdin a. Doğru vana. Tabi Varto Turba Seyîd Nesemî esta, ana esta, ana ay kuresiz a, ay ki qaytê raqasandina ra, qaytê Turba Seyîd Nesemî de ana qaytê ci kena. Ayê ki selam û hurmetû ci rê vame, nê heqîqetê ma yê, nê zanê ma, ra ma de ki xizmete kena. Pêrûne selam ma, mi tabi kare ya. Tabi nika dewa ma de Can TV yê ma, çanaxê ma herhalde bozulmuş bîyê, ma emi teyna ra dewe de, ma xo ra va, ewro ma program ma esto, ay jî nika şîya çê xalê pîyê mi esto. Çê xalê pîyê mi de nika Can TV de seyr kenê. Çê xal Seydalî dir a. Nika uca zaf, zaf selam ma esto. Lenon dina dest ra. Hên îşte. Ya, doğru vana. Peki, von bira, heqa na Kangal de zere de qesey bike. Nika na hetê Kangal de, na hetê Qerebel de 25 dew estê, ne kirmanckî qesey kenê, ya Zazakî, Dimbilkî qesey kenê. Bînî Kirdaskî qesey kenê. Hetê Îmran de zana o zaf yantan. Kangal hetê zere de ki estê zaf yantan. Nika o ortê Kangal ve zere de hetê Qerebel uzga o zana ma qesey kenê. Hetê ju Karlova, şey, heta Kangalo. Divrik di ki Tirkî Raye ma vay. He, Türk. Yani Türkmen Tirkî qesken, Türkmen alemi, ma van Tirkî Raye. Doğru vana ya. Kangal'da ki aslında ha, doğru. Şimdi hani yüzde bir ya. Kalaxo esto. Namı çıkmıyor. Gencali vanı. Gencali, ha, doğru. Gencali ki kalki ma pilo. Yani vacim ki di ser ravir Dêmsir amu. Ama heta Qerebel uca ra işte uçtu ra amu. O Gencali ki Kalaxo ma vay zonu ma. Nam xo Gencali, Gencali ki kalki ma pêro uca rueto. Yino yi Xerpet ra ame. Xerpet ra ame uca. Yani uca cay kalkan ma, uca ra tipeki tabi heta Kangaldi Qerenux esta, Koca Kurt vay mı, yani Davulbaz vay mı, Tirkî Raye, Tirkî, Türkmen. Este, este, Tabii. Türkmen este. Na Hafik de este, Doğan Hafik de ki este hef. Este, este. Yani Doğan Hafik de daha zof emin este. Aşireta Kurmeşu. Kurmeşu zofi. Este onca uca emini ki Koçgircik este. Ama heta Kangaldi ki Canbegu, aşireta Canbegu esta, Çarakıcı, ma ra vanı Gınıcı ama Lolan isma. Leqeba ma yani Ama ma, sima Lolan ne yok ki bra? Lolanım, işte o Murat Paşa 1960 vîşî de wa mesela Koçgirdi. Van tim tarix de yena wenden van Gınili. Paşa Gınili tabi koy leqeba herhalde. Tabi uzka Bamasura astê, mesela Arabolu astê, Mecit'te. Est işte ez ay vacî. Acemoğlu da Abdullah astê. Vacî, ez vacî, yani. Mesela yine anca uzkara Necdi Çarako astê, Laçino astê, Îzolî astê, Şadili astê. Est, est, ez vacî. Yani Kangaldi ki aşiret halk ez vacî. Zerri emine dewênan Kangaldi. Şa emine estê, Îzolî yi. İvko astê. Yi emine Sunni, wer dewa emine Sarık adı vanı. Nêmizû Kirmanc Alevi, nêmizû Kirmanc Sunni. Ama kes asla wertê xo de çîyo nîn çin o. Yani ti Sunniya, ti Aleviya, çîyo nîn çin o. O hetê bin dewî ki Tirkî qesken estê. Canbego aşîreta xo esto. Ma Lolicîm, Ginicîm vacîm. Çarakicî estê. Avdelicî estê. Kuresu astê. Kureşicî estê. Ali Abbas, inam ki Ali Abbas Hoca dünek astê. Kalınçayır'da astê. He, Dövrüşü var ama Dövrüşü pir pirimay. Kuresanê, Kureşicî. Kudanê, kudanê. Yani çê Al Baba Gul, Baba Gul var mı? Baba Gul, Turba Baba Gul ya, sağ kızı. He, uca türbaki dewcu dernek ama werti. Xor dernek na ru gurenayış kerdi. Mesela Baba Gul da, tabi Baba Gul wesayet kerdi, vatı mesela mı qe me der we. Yani him için bin der o. Na ino ki kemer memer niyena serde. Diyor mire emin kerdi, na jî zê gecekondu ser viraşto. Tabi wehet millet ma zof itiqatı Baba Gul esto. Canbegicî, kamcîn aşîret bebe, millet ma Kirmancî, keremeta Baba Gul diya, zof hurmet ve îtiqatê ma esto. Hona hona ki mesela ma ser ma poncas serrî vêrd ra ma, eke çê Baba Gul va, çê Al Baba Gul lacê xo, îtiqatê ma zof o. Yanî şinî duyay guretîyenî, şinî mezele de qirbanî soru birî. Teberik guretênê, teberik anê, hona hona benê. Teberik esto, ya, ez kî a serrî şû. Ama na jû lope mezela Baba Gul ra mi guret ade. Cenk ama ki ak Tirka raye, namı dewa inu git Qıranca, a mi ra zof hes kena. Na inancî ra, alîvî rî, ne min re. Tabi ma tenî bulaşmışê çepê Tirk bîyen, tenî vîr ma vatêne, ya na, nu çiko şima naken, nu çiko yani. Ziyar çike, baba çiko. Yo, îtiqatê cenk mesela işte, hewnu rind vênena, loqmî kena vila, hewnu pîs vênena, loqmî kena vila. Nika ma ke işte, ma vam ya, ma xora koytune dûr. Ez koytu werte na Demokratik Alevî Derneği. Komela dînu, ya. Wena fom kerdisi, yani cenk mi ra daha rind raya ma bena. Îtiqatê ma bena. Yani gêrm pocena vana ke gêrma îmamu, vana îmam ti ki humet ki, ez von ti çitok wazen yani, nêwazon ki vacî Heq bereket bidero, loqmê to qebul bu. İşte ma çiqay xora koytune dûr. Nekara cenk mi ra vana, ti na ser ku koyta werte na gurenayîş alevî, sêr kon ti ki çî giran giran musena, von heya muson. Ma nî to ra kağıt kerd, noksey kerd, to ra zevî heno. Tu çû nanî ra emin nêkerdêne. Uca ra nê raşte ki henî no, milet ma uçağı işte, çê Baba Gul, ma ar vacim ki, yani kam ki çetinî, kötülüğünü keno, Al Baba Gul art xo vîrsi, nêkenê. Veya ek amay werisi, ek emin kersi, serba namê Baba Gul anî ra zon. Hwena hwena ke vacîm ke milet, cêncî ma yê, xortê ma yê, nikayênî ke ma musnên ci. Û dêwrê de Kureşî ci Baba Gul. Ya. Î Kureşî ci dêwruşu. Makşime, makşime, Baba Gul amte ma. Şey, baba, dêwruşu van pêro Kureşî ci. Ya, ya, doğru. Kureşî ci. Bon, bira, jû ki uzka mecit de, ne, Bamasurane, Bamasure, mecit ci. Sundorî darde we, nos se kerdo, ey daha kaç bi, daha verende milet vîna zaf az kerdo, pî kalkanî. Yanî vacîm ke îşte, yanî belkî a mesele me kuyme, yanî siro ke Qoçgirî de hadîse bi Zalim Çavuş, Murat Paşa falan, ame meçit de mesela. Yanî na dava ser sekên çito kêm, çito qesî daym jubînî, uçka cem guretêne. Pîr ucay tabî daha îtîqatî, meçit ci vase pêro pîrî. Tabî belkî ez zof name tek tek nîyo zonon ama dewa meçit ci, dewa Bamasur ci yê. Çünkü na cem barku, na aşira cem berkî, uçka este, yê pîrinük İmam Rıza yê. Mesela İmam Rıza, oca İmam Rıza. Mesela Çetin Kaya de, Şimşek de da asto, Mustafa de da asto. Yine ancak uzka na Aşık Daimi bir ya, piyê dinu, kalikê dinu, mordemê dinu, ey ki aynı zamanda rayverê aşira Canberkanê, aşira Canberkanê, Bamasur hastê, Kuresu hastê. Yani Dersim'de, Erzingan'da, kamcı ocak hastê, uzka geldi. Hatta Koçgir Karabelli keniyonu. Tabii ma uzka kati öykeme, hakikat keme, tabii Genli Paşa ayrı, Zalim Çavuş lakaba o ya. Zalim Çavuş zaf vicdanlı biyo, zaf merhametli biyo. Ciğer o yani. Ciğer biyo, zaf Zalim Çavuş aşira şadî, pîrî aşira şadî biyo. Şadî. Yani aslında zalim malim ne biyo, zaf mordemê xurt bakır biyo. Ya lakaba inamı ke na Türkü işte raca. Zalim çiku? Ya. Yanî kamcîn dişmen ke ver di vincesi, bertaraf kenî şunu. Yanî zalimîna xo wa, cêro. O bêbextî namî kiştene tabi Zalim Çavuş. Ma tabi tenê emînê ma onca tê esto. Neyse yani o vazî doğru vazî. Kalkî ma tenê tê emîna xo esta. O waxt de tabi Qoçgirî de zaf katliam kerde, Saqalî Nurettin Paşa, Topal Osman, Topal Osman. Çey vêsnayî, mal berd, gay berdî. Çike zernî, xalî, mucevherî, qaf qeca xo pere keno, porê talan kerd, mal, gay, porê guret berdî, İstanbul Borsa 40 hazar, 50 hazar mal berdo o waxt. İstanbul Borsa mal pazarî dest muser, dest de. Hınke talan kerdo yanî. Eke musa da keno. Ancak Abdullah Aldoğan, no ke amo Dersim'de General Abdullah Aldoğan, o ki, zamanî ey Saqalî kuzka Nurettin Paşa yo. Tabi, o ki kuzka görev kerdo yanî. Zamanî yo. O kuzka biyo yanî, tamam ne. Tabi o zaman Ankara hükümeti biyo, kuzka Ankara hükümeti na Qoçgirî Dersim wexta Cumhuriyet de biyo, yanî Osmanlı qey iş o çin o yanî tam. Yanî eke wazena o het ra ez, yanî çon dew na a mesela Qoçgirî de. Tene kıska kıska kime, kıska kıska vac. Babay oratma wextê ma kêm mend ha. He, yanî Vaz, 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 tabî. Tu ad ra zon coka. Eyvallah. Yanî 135 dew uçaxo ame vîyeşnayê, rijnî. Milet ma o dönem vano ke ma 4000 însan ma ama çiştene. Zimistan, marto, rayo ra, pêrşanî ra Topal Osman çeto. Ya. Yanî tecawuz keno cîno rê, çişeno, mal mulkînu dest keno ra ser, Saqalli Paşa onca henîno. Yanî vacîm bu dönem ki bütçe Cumhuriyeti ya hükümeti, Ankara, yê Saqalli Paşa bi Osman, bütçe xo yê hukmat Ankara zof o. Çiku yoro o Qizilbaşî Kirmancî uca ra ke çişte, mal, mulkînu, perînu, oltinînu dest nêro ser. Talan kerdo, doğru vana. Yanî coka ti vana waxt çin o, ez kağıt ra ve ez nayê vacî. Ya, derzafî, heqa Qoçgirî gereke ma qesey bikeme, heqa tarîxê Qoçgirî. Mesela da hîra. Tabî Mahmut Akyürekli vano, mi dest de qayîtî estê, sarê Qoçgirî bêro, vano ê qaydo dan dîno, Şark İstiklal Mahkemesi, Qoçgirî qirimi, heqa dîno de belge estê, vano sarê Qoçgirî bêro, dîno bero, yanlış kero, nêşkîn her şey. Kitab anî nivîskerdene, dewa Paşayî ra Alî Gulçîçek, Heq ci ra razî bo, o kî arşîvo marşîvo de fetelîno, Osmanca işte çevirî kenê, kitab nivîs kenê. O kî na serra ke işte na kî vera ma yena kitab virazen. Yanî serê gurenayîş esta. Haval Alî Gültekin, ju araştırmacı bin bir Qoçgirî namî. Namê Qoçgirî Derneği yo, aşta. Qoçgirî Derneği kî esta, ey kî na kar ser Gültekin tenê, Uçar. Ya tenê gurîne yanî. Gurîne. Tabî. Yanî Qoçgirî Derneği û het ma ra vacîm ke hetê zonî ra, Îtîqat ra. Îtîqat ma ra daha rind yenê tîyare. Mordemê xo kî estî vacîme. Yanî wenendeyê xo kî estî, araştirmacî xo estî, hunermendê xo estî. Ma mesela hetê Qerebel de işte Qangal Federasyono giran giran wazîm ki ma tenê hetê xo ser, hetê xo ser nîya, ma xo bi xo bîme. Jû bîme. Wena wena xo ver dane ki hîn biçim nêwazen. Ama kam se keno biker, peyser her kes yeno raya xo ser, yeno zonê xo ser, yeno îtîqatê xo ser. Eyvallah, çîyê vacî, ma qalê Qoçgirî kerd, ma ke qalê Qoçgirî kerd, qalê Heyder Beyî bikeme, qalê Alîşan Beyî gereke bikeme, qalê Alîşer ve Zarife gereke bikeme. Alîşer ve Zarife ke qalê Qoçgirî kerd, ma qalê din nêkerd. Yanî rindê nîya, ez aye vazî, vano Qoçgirî baş. Herhalde ewro nîye. Ya bak, qalê dê bikeme. Alîşer o verat mek şîyo Dersim de, bêbextena sarê Alîşer ve Zarife cira kerdo. Ray verî. Ek wazena dîrî şey Emîn û vacî. Senik, senik. Ha. Tam yut tu fîstira ma ver. Ya. Îso wazeno ki qesî biker. Tabî yanî Alîşer, evet. Alîşer Emîn o, hem esker o, yönetici o, hem hunermend o, hem şaîr o. Aqildar o. Aqildar o, wele de o dönemde yanî mekteb wendo. Ya. Zarife Xanim cîna xo diyo ma na apan jubînî. Yanî o dönem de rê serka 1915, 20 de, yanî ma cînî vayme, cînî îtîqat, înancê Alevî de juamêrd de ra jûyî. Aynen. Ha, nika ma, tabî ma tenê cînî fîstira dûr, yanî vacim honde ma anamiş kerdo. Fîstira dûr ama nika cînî wertê Alevî de, înancê xo de, kulturê xo de cînî bi camîr jûyî. Uca ra pîya o dönem ke Zarife Xanim ke mêrdê xo de, yanî cînî Qoçgirî arde tîyare, eğitim diyo ci, çek musne ci, xo ver diyo, ceng kerdo. Zarife Xanimi cîna de hewla, yanî vacim ke het ra jû Zarife Xanim, het ra jû Sakîne, miletê ma Kirmanc cînî ke wazene ke raya ma cînîna Kirmancîno, cînîna Alevî çikî, anî di tene cînîyo vacim komutan taqib ker. Ama o sarê Qoçgirî cînîyê dinu sîya kenê pay, çünkü miletê Qoçgirî o, yanî zaf, her zaman vatene ma Kürt Alevî me. Raşt e. Nika taya arde kerdo ortê ma ama değiş kenê ama o bölge ayrı bir bölge var yanî. Qoçgirî vatene ma Kürt Alevî me. Wertê Tirkû dîm ya. Açık açık vanê ya tamam. Şima Dêrsimî, Varto, Kürt Alevileri vanê ya, tamam. Hetê Kirmanco der, tîyo werte der. Mesela tîyo wena sat bîn haval de qesî ke, tî dewaciyan îno nas kena, nîyo zî tî nas kenî. Yema tene İç Anadolu vanê, diyor ma Tirkik. Ama uca ra na tipya ki, onca ki ma zonê xo mesela. Ma ez 1980 de şîyo mekteb, 7 serre bîyo, Tirkî nêzonîyêne. Doğru, bana mekteb qesenê hoyê, işte. Qesenê hoyê peynî kî vaze. Selam burusne. Ora şime Bava Erkanî. O kî ma ra qesenê hoyê peynî kî vazo. Ma ra jû kilamêk vazo. Programê ma qedîya. Jû programo bîn de bêrime têlewe. Haşîye de weşîye de bimane. Qomê ma jumîne wayîr vejîyo. Jumîne Xizir bo. Dest bijêro domanan, jumîne, domananê ho ser, televanê ho ser, feqîranê ho ser, qaytê kokimanê ho kerê, qaytê dapîranê ho kerê. Qîmetê zîyar dîyaranê ho zano, bizanê, qîmetê hunermendanê ho bizanê, qîmetê basînê ho bizanê. Yanî savaş. Nayê vacî mi, yanî çiqa rê qeyde ma xo rê wena bîyem gern tenê qesî kerd. Tu va ke waxtê ma çin o. Hîn vanê, raşt, îkî savan ma kên keyme. Ya. Gurenayîşê Cam TV, xebetkarê xo, karkeranê xo rê hurmet ir, saygı. Ci rê keyme, weşê war be. Na het ra tik program kena, emegê to kî esto. Eyvallah. Tik weşê war be. Haw ke ma goş deno, sêr keno, ma kî yanî çîyo ke kêmasî kerda af bibo se. Eyvallah. Xo bi xo ma gereke hem qurumê xo, hem zonê xo, hem înancê xo ma be xo keyme. Zê kesî ra ma taba hem nêwazîme. Ma wazîme. Hemî çî ma esto. Fikrê ma esto, zikrê ma esto. Eyvallah, eyvallah. Uca de ma na dawa xo emîn kîme, hunermendê Erkan rê kî weş û war bo. Onca xo rê ma ra kilamî vano se. Bava, ti nêvana, ma ra qesenê peynû ma, jû kilamêk vaze biqedî. Heya, ez kam ke ser televîzyon ra ma sêr keno, kulîn pîya ra zaf selamê ma esto, pîla ma lewnan dest ra. Ayrıca Gazi Mahallesi de Umut Türkü Evi de wayîrê Umut Türkü Evi Şahin biraya ra zaf zaf selamê ma vajî. Eyvallah, her kes rê. Ya. Eyvallah, sağ olasın. Ya. Ana, kilama ma ora bursunu bari. Kilam, ya, ez, Anam. Kamcî vana, baba? Baba, kamcî vana? Najnî zaten televîzyon ser nişta ro goş dana. Ya. Von, miletê ma, Heq razî von miletê ma. Ya, kilame reyna kilama Varto ya. Vaze. Yarê mi ra dûrî şîya. Ya. Yarê mi ra dûrî şîya. Çimê mi kî raya to ra. Meso xerîbîyê zora, derdanê mi meketê ra. Meso xerîbîyê zora, derdê mi kî meketê ra. Yarê mi ra ewro şîya. Qederê mi no talo sîya. Zerê mi adiro bîrînam xorîya, tu mevînî roştîyam tanîya. Zerê mi adiro bîrînam xorîya, tu mevînî roştîyam tanîya. Yarê mi ra xatir waşto, çimê rî por viraşto. Heqî mi ra dêman keno, ez xerîb û to rê mireno. Heqî mi ra dêman keno, ez xerîb û to rê mireno. Eyvallah, Heq razî bo. Weş war. Katar katarlanma.